So, man, all the way, baba, ya, stop. Ya khian. Ya rre, ya call you, so wa ya, first day. Oh, ya so wa. Ẹ, well, ma isi, wa ya rre, du ta mẹ mẹ. Weri, weri. Wari, ma gẹni, ma guan ka ne gẹni. Abadi, o si lo baba ti mo pa oju wa ya. Wọn mura, mura, wọn pa. Tohan, ọkẹ te sẹ de ra? U wa mu mwẹ fua. Vbevbe, irhu owa ẹdẹ gui. Sokpan ọkpa nọ, egbe ma te zẹdẹ sa si ye mwẹ vbe asẹ na. Ẹ ma tobọ si ẹ. I ma te de ẹdẹ gui na. I ma rẹn, I judge egbe ma nẹ. Ah, vbe kpọ sa gba egbe wa ma nẹ. Sa wẹ so, egbe la, wẹ ma rẹn ashi. Wẹ ghẹ ọse ne u miẹn vbo, wẹ vbe miẹn ọse. Emwi ọrọre owa, wẹ, asẹ ne egbe ma dẹ ya na ye mwẹ, ọ kakabọ wa ye ya mẹ. Ọse kpataki wa miẹn ọe ye, ọ wa dẹle ukhunmwu dẹle emwi hia wa viọ ye mwẹ. Iye, iye ne ọ gha sẹtin, iye ghẹ khian sẹ wẹ, I wa mẹ stress. He's a nice boy, iye ne ọ gha sẹtin. Ke vbe ọ ghi ọse mwẹ ba, vbe ọ ghi boyfriend mwẹ ba. Ọ wa kabọ ya mẹ, ẹ dẹ to ghe. Mose. Wẹ sẹ. Iyẹ wa bẹ wẹ na. Igiodi wa rọ mwẹ. Ẹko ye wa sẹ vbe ye mwẹ. Wẹ sẹ. Ah! Ghẹ yo sẹ vbe. Ọ ghi mẹ vbe ni tama. Emwi ọkpa ra gbọ kẹ emwi de nọ, ọ khian ye mẹ ya sẹ uwẹ a. A gba wẹ mẹ eva yan hin ye egbe. Wẹ ọtẹn ọmwa na, a rhọkpa ẹre agbọn na, ne ọ khian bu imẹ odin mu zẹ uwẹ obọ a rre. Rhunmwuda emwa ni mẹ rhie ne uwẹ, ọ re gẹdẹgbẹ, Mose, Mose gbe. Wẹ sẹ. Oho, wa di, ya wa fa wa ma di wa zọ, wa zọ wẹ nian. Ẹ? Ena zọ wẹ wẹ nian. Wa mu gbe su. Wẹ wẹ, a wẹ wọn aro wẹ nian. Wẹ wẹ gu ẹrọ na. Ẹ na mẹ wẹ, Ariobosa. Wọn a miẹn ọna wẹ wọn a gu ẹrọ, a yo, wẹ a ru ẹfe ne uwa ẹfe o. Ẹ, wa mọ ni vbe orhiọn. Mose, di mi ha rre ifla wẹ, ifla wẹ ne uwẹ, ẹ vbe gbọna rre ne uwẹ, this is about mate. Ama te about mate na khan na, ne ebo mi ha rre ne uwẹ, ẹ vbe gbọna, ama, a wẹ ni ni. Mose, mẹ na khan na, ẹ ni na gu ẹ. Ifla wa wẹ, a ma di. Ẹ ta vbe rriọ. Ifla wa na. Ọna ka mẹ akpẹri ẹre. Ifla gbọna khin na. Kọlọ vọ ghẹ, ẹ da mọ kọ, o de wẹn riri Mose, Mose nẹ. Wọ dọ na na. So no. Wẹ ma tama mẹ wẹ, wẹ ma ye tama mẹ wẹ, wẹ a do miẹn Mose. Ija! Wa ka ma ti yo. O ko mẹ. Ebe kaka ma ti yo, ya mi Mose. Ibe se ba ya mi o. Ino wẹ vbọ yi? Vbọ rhie mẹ a? Ọ sẹ, ọ sẹ vberriọ. Ẹ nọ, ọ sẹ zọ ne uwa. A ma te ọtẹn uwẹ ne ọ diọn. Ẹ ma do miẹn owẹ, ori khọn mwẹ. Ah! Ọ vbe khan wẹ gba khan wẹ ye nọ. Ama, emu egbe nẹ. Ah. Wa mu egbe, mu egbe. Mose, emu egbe nẹ. Wa khin la ghe na, a ti wa aro mi na, wa khin na, a ri fo para, a ri last na. Why? Ebo ka kpa wa ro da wa, ẹ ma gha khian ya ye vbe ẹgbẹ. Ya wa gua wa. Eta vbe rriọ. Ebuka. Egbe ne uwẹ mu na ye Ebuka. Erriọ sẹ na va. Ne ọ khua ne ọ rrọọ rẹ. Ẹ gha rhie vbe bu wẹ rhie rhia. Ọ ma wa. A gha rhie vbe ba. Kọ. Ighe guẹ e. Eko wa taba na rhie akpo. Ga wa rhie akpo wa. Akpo ighe guẹ Mose nu la rre. Ighe guẹ la rre na ma khian. Ya daku. Wa fa mẹ, wa fa mẹ, wa fa mẹ, wa. Ya daku, wa. Osavo, Osavo, se unu. Afala. Obo khian. Obo khian, o se ya. Ẹ, digiri. Vale, vale, vale. Irẹla maa di iyawo gẹgẹ si wahala. O yọ. Bai wa na. Imẹ wa ya so office na. Mo ni mẹ na fe de wo ye fun. Ọba mi la na kan so. Irọlẹ wo wa. Na ya wẹ na ye otọ, eni ya rhie igho rria. Ẹ ma rhie igho rre ne I ya wẹ fo ne iran viọ emwi iran. A ma wẹ ghe ni nọ rrọọ, mẹ ghi vbe gualọ. Hello! Vbene ẹvbo na ghi ya, vbene ọ ghi ya lọghọ na, sẹ mwẹ, sẹ mwẹ. Mẹ ma ghi rẹn na, eke na ghi rrie vbọ? Ẹ, wa ghe gberra ghe dian, eya kokoko, wa ghe dian, eya kokoko. Mẹ ma ghi rẹn eke na ghi rrie vbọ sẹ. Erhunmwu khian na, erhunmwu khian na. Ukha vbe. Dem na no dey. Ma ni rhie ogue rhunmwuda ọdafẹn, egbe ne iran mu ẹvbo na. Ẹ i rhie ogue khian, you see, ye, ye. Mẹ na miẹn opportunity na ya kpa, a rrie ẹvbo ebo. Mẹ gha oghieke, mẹ gha ghi mẹ mọ some store na, nene store ni igho na ladian. Okhian je, I gha oghieke. Ẹvbo ebo, ẹvbo ebo rre egbe. Ẹvbo ebo rre egbe. A na miẹn wẹ igho ne ke kpa, ọ i vbe zẹ sẹ ẹdẹmẹ vbe ye na, I degbe rhie igho ni. U gha vbe rriọ? Ẹvbo na, ọ i kokoko. Vbene ẹvbo na ya ye. Iwinna rre ẹvbo na ye. Imẹ a nero. Ghẹ, ọnọna ni vbe mu ladian na na. Igho kherhe ne ọ vbe a gu mwẹ, ẹ ya giẹgiẹ a de plank na. Okhuo ne ọ ya mu iwinna mẹ, ẹ mẹ ghi khẹ, ya rhie igho rre evba na, ya rhie igho rre evba khuẹ. Ma mẹ te bi, imẹ hiẹn rre wẹ ne I te valọ ye otọ nẹ, dọnẹ I rhie igho rre ne I ke vba winna. E ya gu egbe. Vbe ru, a ma rhie igho rre uwẹ. U na rrie ẹki wa de plank. Ẹ ni igho guọ na ya de plank. Ẹ, titi wẹ ne I ya si. Akpọlọ gbe igho wẹ nia. Wẹ, my brother. Ọma, I gualọ emwi rhie nuẹn. Ayọ. Tota, Osavo. Ah! Ọna khuan yin, ayọ, ayọ wiẹ na, ọbẹ wẹ khian. Ya. Se ya ru yan na wo sa yi ka. Awo ya bẹ, yo ru yan, yo ru yan, yo ru yan. Ọmọ wẹ se o ta ru yan. Ije. Tota. Wa wẹ je wa, wa je yo zege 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 na. Ẹgẹgẹ a rhie na nọ tọn wa, mo ya mi ti wẹ. Na wo wo rẹ. Ẹgun rẹ na di guẹ nuẹn. Imina ni wa mina na asọn na, asọn ne ọ gbe fi ẹre na na, ọ ma dẹdẹ a ma ye. Imina? Ẹ, laho rre, vbe wan vbe gbe ọse wẹ Amadi, laho. A wo ye, wa ghe wẹ Amadi, ọse kakaka wẹ Amadi khin. Ẹ? Obọ ma mi wẹ vbiẹ, ẹ ma Amadi khin. Mẹ ma khin uwa ọse, sokpan Imina, ọ gie odẹ ma mwa, ọ kha ma mwa wẹ nọ ma khian. Ọ ye do ya ẹkpẹtan vberriọ wẹẹ, ugbe na bẹghe ghe ọdẹ, ẹrhu ọmwa, laho rre, vbe wan vbe gbe Amadi. Wẹ, ugbe na bẹghe ghe ọdẹ, ẹrhu ọmwa, sokpan Amadi. Ọ ma da mwẹ ne uwẹ o, Amadi ye vbene uwẹ o na ye. Ọ khin wẹ emwi ne Amadi ye nian. Ọmọ. Ẹ? Ẹ na ke vbe na. Ya gu ẹguọn, ọmọ sẹ ne u nẹ rrie, u ho nu a ye nọ rọ vbe orhiọn wẹ emwi. Ọ ma. De uwa ma ti gu ẹban, u gha gho werriẹ otọ yi. Ya, ovbi unu kha re. Ọ, Amadi ye vberriọ ye o. Iyọn nẹ. Tama wẹ ne vbe laho, u ye vbe lẹ. Aba. Ẹ, ni wa khin. Ikpe gbe nọ, ẹ, a ghi viẹ ka yi. Wẹ si. Oyo. Oyo te. Ẹ, yi, mọlẹ dẹ. Ebae, ebe hin a lẹ na nia, a ma miẹn eto eba rẹ ni ta. Wẹ ki na ti mẹ ne mi a dee, ma lẹ ẹsọ wẹ. Zẹgbe kẹnu, zẹgbe rhie mẹ wẹ. Mẹ mẹ ro wẹ a i wa mẹ baba. Ọ wẹ na dẹ zẹgẹ, mẹ. O kha tọ wẹ vbe na. A tọ wẹ rẹ nia. E nu ke school rre, u na wa vbe rre, u ma vbe nẹ mwẹ. Kugba ke ya, I ya sẹ emwa na, I miẹn uwẹ. U vbe rre, u ma vbe nẹ mwẹ, u wa mu mwẹ. Sẹ mwẹ, ghẹ gui. Ẹ na sọn ire, te vbe a owiẹ na ban ne ighẹ iwẹ emwi fo ne I so dọ wẹ, ẹ gui la. Wo sunu, wo ma na ire ke do wa dee. Ah, exam nọ. Ẹ vbe ye mwẹ exam. A wa mu egbe khọe, a mu egbe ye khọe. Ọna ọre siẹn ne ọ bu ẹmwẹ ya yo. A gha wa tie, switch off, switch off. Ne ọ vbe shame, te egbe wọ mwẹ. Osa wẹ sẹ wẹ wa vbe kpẹrọ, mẹ mu kpa vbe school, wa vbe dia. Mẹ vbe. Iwu eri mẹ vbe a ha mwẹ wẹ vbe try nọ ba mwẹ gho ma yo. Ọ sẹ, ẹ gui, ta o wọ sẹ. Ọ ma sha dẹ wẹ ne u ra sẹ mwẹ, I te tẹ na wẹ I gbe la ma. I vbe gualọ wẹ, u na vbe rhie, ma do gualọ mwẹ rre wa. Ọ sẹ, ra vbe hama vbe ne wa sẹ ma, ẹ, ọ wa nẹ mwẹ mwẹ. Ẹ gui la o. Uwẹ wu. Ni iwẹ ne uwẹ wa shine eto, colour wa lele egbe blue, blue top. Iri ya wa gbe wẹ. E perfume wa lo wa. Ọ sẹ wẹ ma shine. Wẹ vbe mu sẹ nia. Gie mwẹ. Vbe wa ni bẹ je na. No level. School babe wẹ, you know, me je school a. Iyan nẹ, iyan. Ma kọle emwi ni mẹ, eh? Titi je, ije ro? Ije wa da ladian, ba ye ne ra ne je ro. Ya wa ni, wo wa da ni ije ro wa. Eh? Ya na wa rhie bẹ mu ne egbe ọhọ ẹ. Wẹ, u le vbe owa, e part wẹ gie. Ja. U le. Wẹ, la ẹro yọ mẹ. Wa te wa mẹ, wa miẹn evba. Ma ladian ba a de ilo wa wẹ. Kọle emwi ni mẹ school babe wẹ hin na. Ọ ma yan nẹ ide. La gie obọ kẹ o. Ide mu bi ide. Iyan o, tẹmẹ. Iyan wa yẹse. Aji, ide wa ya wẹ o, de wi a de su dọ. Wẹ ne vbe khin na? Wa miẹn Osevbunu, Imose. Wa miẹn unu ya yọ. Ikun iran tọn gbe nẹ, Osevbunu. Mẹ miẹn owo vbe owu jẹ nodẹ. Wẹ owu Imose. A wa rre owu Imose nodẹ. Iye kha guẹ wẹ emwi na. Ọna Osevbunu, ọna rre owu Imose. Mẹ miẹn vbe na kota nodẹ a. Osevbunu. Ebo ẹni ẹmwata nọ. Inu wa rre imọrriọ, Osevbunu ya ru. Ọ te rre imọrriọ wẹ ne imẹ mu rhie Imose. Ẹmwata? Inu wa rre imọrriọ, mẹ te gbe obelẹ nẹ. Vbene imẹ khian ya gu Imose guan. Osevbunu na wa fian kota o, ebo ẹni. Wẹ ghi na hẹn na, wẹ khian viọ na. Mẹ viọ yo. Sokpan ne ọ da mwẹ o, I rhie ọkpa ni gha ru. Rhunmwuda, Osevbunu, ọ mwẹ ẹse ne ọ dọn na. Wẹ ọre, ya wa khin dobo lele iran. Ah, Imose. Ma tọn ọvbọ na. Ẹ na, ọ ma kẹ vbe ya gbe ẹ, ẹ vbe ya gbe ẹ na. Egbe zi bi ti yọ owa. Abi. Ọ ma na ku edia mu dobo lele ẹse na. Erriọ nọ. Wele. Ya, egbe ya fẹ wa bọ. Ẹsọ ni mi nọ ya de ọ bu gbe. Egbe ya fẹ wa bọ. Ọ bu wa ka o. Imose. Ah! Iye kuku na kuku ke de ba wo he. Eh? Ba na o no ko no le ake keke. Iju ekere ba ya le ni, ya le ni wi di ka ẹwẹ ne kere gbe ya fẹ wọ. Ọ ni firewood o. Iko wẹ gun wa. E ra ba wo ja, e ra ba wo. Ba wo wa, Imose o? Sabo. How far? Sabo. Osevbunu, clear. I greet you. How far na? Ya wa ma, Imose bi ya ye. Ya ye. Eh, ai die bisa ke ami o. Wẹ ghe iwinna nọ lẹvbo ẹrọ. Iya jẹ mi ya wa. Furniture maker. Baby, when I hear that, you know it's okay. Osibo. Oboyo. Wa wa zẹ. Ọgbẹ mi ni di eri abẹ. Ẹgbẹ mi ọ yẹ. Awa wa. Mẹ mẹ do mi mẹ mo si. Oboyo ni. Ah, I say na. Sọ ke wọn ji ẹ na. Oyo. Jẹ yi ni o. Takọ, boys, ọbọ mi. Iya yi dọmọ lọ. Ẹ lo wa abẹ mi ni. Zabọ. Pade o. Afa. Boyo. Ogba igbọ ẹ mọ. Takọ, kọ ita. Ẹ lọla wẹ jẹ agbẹ. Ẹ o. A gha vbe bia gẹgẹ asọn na, a ye ogbele gẹgbe vbe uwu a. Na, o ta gbe. A ghi a khian rhie ẹre gbe. O tọn ni mwẹ la. Erriọ a tọn ni wẹ, mori. Ta gbe. Ya, ya, ya. Dao. Ẹdẹ ne ọ ghi ma nọ. Oi, Afa, Mose, oye ra, wa je se, ti wa iporo, Madi. Ki wa ke wu yo to we ya ke, i be ni ru fa se, ofo, to fo ye ro. Ami ofu wa le kure. Wẹ nọ na ye ni vbe zẹ iran na vbe rria vbe ọfinto na vbe. Ẹlugbo na. Bros, come on. Bros, come on. Ihu Mose. Ko. Eh, Amadi. Dao, ma vbe Musa vbe wa. Ma vbe Jaruka. Eh, Musa bo. Yọ vbe ban, ya vbe si ọkpa unu, wa. Bros, no, we. Understand? Ẹ na ma de dia. Musa, ọ ke Musa ta ne wa we. Ẹ ma de dia, wa do lo wa. Ọgọ ni wọ. Ah. Wẹ vbe ye ẹgbẹe na ye wẹ ọmwa vbe. Ẹ ti ma ru. Ah, wa vbe ma le ka nọ. Ma vbe ma. Ya ti ta wẹ la ma. Wa, o ta wẹ ne ya ka bi wẹ. Wa ta na. O wẹ, iye wa o sa o ku ti. Sẹ, Sẹ vbe bo khian, vbe do ne vbe vbe na. Ẹ, dia vbe bo. Ẹ sẹ bo khian. Sẹ vbe na. Eni ẹre Mose. Egbe ọvbokhan de. Ma ke ku. Mose, vbọ ye na? Sẹ Stella. Okpẹ ni ke wa rẹn ni wẹ na, Stella, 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 Stella. Okpẹ ne wa ke tama. Tohan, Tohan. Iyayi wẹ vbe ne ọ ma ghi mẹ wẹ ha miẹn. Iye avbe a tẹ mwẹ gbangi na wẹ. Ah, ọ ghe ne ọ ma. Ẹ, ọ wa tama mwẹ. Ya, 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 ya. Ni ta, ọ kha kinu call vbe. Ah, ọni sẹ. Yala wa ya. Wọn kan wa. Eh, ma dide. Ka sọ lọ. No ti wọn wa sọ wọn. Mudia ni, ọmọ mẹ wa ki ni mẹ? Ninu yẹrẹ gbasi mẹ. Mo mẹ kọ. Sir, ọmọ adugbo tabi. Iwe i do tama wẹ do. Wọn ma. Ani mi wẹ ni mẹ na lo ye ku wẹ, wẹ ni kun. Ni kun. U gua wẹ. Ni gua mu hu. Isa, i, Madi, lu ka Maria. I, tu me ko me wi ya gua ama, ya gua bie, eru wẹ nene, eru wọ na. I, Madi. Ọni ri aru wẹ. Madi, Mary ta nọ. Wẹ, ọ ma aru wẹ, no ma ki nọ vẹ ọvie. Ha? Ni tama wẹ, yo kpa rre ba, ọmọ ni, ọmọ yan. Iwẹ ọmọ yan, ọ sa mi lu ta. Aye ta vbe da ma, aye ta vbe wa kọn na. Wẹ kọn, wẹ kọn. Ekunu ọmọ yan, ọmọ ẹguae. Ida mẹ mi. No wẹ si mẹ, akedo ade, wẹ atan mẹ wẹ, bẹ ma mu la. Madi, ẹ na ghi tama mwẹ. Madi, u miẹn mwẹ. Uwu wọ yan ẹko. Madi, uwu wọ yan ẹko. U tama mwẹ, u tama mwẹ, uwu wọ yan o. Ẹyẹn. Wa. Ya ta o na ni ta. Ya o ta ni. Ijo wẹ. Ẹ tama wẹ yo kpa. Igba sẹ mi a. Madi, Madi, wa mi o, wo wo ye kole, Madi, wa mi o, wa mi ra tẹ mi sẹ mi. Mi ora. Ami. Madi, ya, ya. Ẹ mọ yẹn. Ya o do ni mo wo yẹn. Ya o. Ọmọ. Yo ni gbasẹ ni tu ka wo ko le. Ẹ tama ni. Ọni sẹ. Wo ni mẹ wẹ ex-girlfriend de ka. Ọna ko ye. Okay, ni ya si mẹ akedo ade. Wa tọmọ wẹ o mẹ ma mu la. Like, le, young boy. Ishi, iran ke ku. Ii, a wẹ mwa mwa ne hia. Vbene ọ vbe jẹ mẹ. Ii, wọ vbe tọ nọ na. Iya. Mẹ wẹ ọkpa vbe bẹghe, mẹ wẹ wa vbe bẹghe. Iran mẹ rre gu ide kunu kpo nian ke ku. Nian do ta rẹ zọ na vbe a bu ẹzọ. Ah, Osanobua wẹ si vbe gbe. Ọ gha ghi si ẹzọ rre, ọna emwi ne ọmọ na ru, ọna emwi ne ọmọ na ru. Iran understand egbe. Wẹ ghi si ẹzọ rre vbe evba. Wa ghọghọ ne iran, eh? Wẹ yayi wẹ. A wẹ mama na hin. My dear, a wẹ mama na, a wẹ mama, eni hin. A wẹ, ọni a tie a wẹ mama. Osanobua ne ọ la nọ vberriọ ọghomwẹ rre o, ne ọ rhie ọghe ima gie ima, ọghe ọmọ ọkpa, ne ọ rhie ọghe ima gie ima. Osanobua ne uwa wo mwẹ mẹ o, la wo ke nọ, ke vbe kpẹ gbe o. Shit. A sẹ vbe gbe ta ma ya wẹ wa gha na. A wẹ. Otherwise. Okay, we no worry. What is it? Iwe na wa lọ kọ fun. Uru le ya sẹ wọn nana. Ee. Ovbi efi gha khuẹ, ya ye Eko. Wẹ ya vbe Eko? Otu vbe rhunmwuda, emwi wa vbe ghi khuẹ na, ya te gbe na. Joseph, ọ wa call mwẹ nọdẹ wẹẹ, iran die Eko, wẹẹ, emwi na ne a die Eko. Do na vbe Eko. Wẹ do na rẹ na rọ. Eh? Ya, wa te ka vbe tama mwẹ ye otọ nia, ọ ghẹ giẹgiẹ na. Ha, wẹ vbe wọ na gbe vbọ o. Imose, ma mu egbe ya. De te mu egbe ya, ya ni ka vbe gu vbe hin. Wẹ ghẹ eke a si ru, eke a si gha mu ẹn ma wẹ ne Imose. Ọma, ọma, dede ne uwẹ ghi de na. Ọnii ọkpa vbọ, ọ wa guẹdẹ ye do, a guẹdẹ rre, ima rẹn, una ni a wa ma ba na Imose, I wa wọn ẹn gha mi gha gbọn. Iran vbe ẹvbo ba vbe Eko, I do mu gha rre Eko, a ya pọpọ rre vbe Eko vbe odọ. Ọnii si, ọnii rhie ma wa, wa kpẹ. Akpọ vbe wa khuẹ ne wa sẹ Eko. Ya kọ wa kọ. Vbene okha rhirhi ya yi ẹe, a ya vbe gu ẹmwẹ hin. Ọma, ọma, I khian wẹẹ ya miss wẹ o. Ọ vbe tọ na na, ya miss wẹ. Amadi, oghugbe te wa dee na. Wa sẹ Eko o. Oghugbe te wa dee na, Amadi, la ya sẹ Eko. Eko. Ya sẹ Eko, Amadi. Ọse mwẹ ghe Joseph. I wa ghe na tuma wa tie mwẹ na sẹ nọdẹ wẹ ne wa, ne a di Eko vbe na. Ọ wẹ iwinna rrọọ mẹ vbe Eko. Iya, a ka te nẹ emwi ya. Ẹ na, Amadi, ma gbe ya, ne u lanu ẹgu. La, mẹ a sẹ kpa ke iyare. La, Amadi, u ya gba oghi mu sẹ nẹ, ru wẹ nẹ, u ya gba oghi mu sẹ nẹ, la, owo. Agba. Ọ gha need ni. Gi ọna need wẹ ne te ọghe need, ye ne agbọn ye otọ ya rrie asa. Agba. Wọn? Agba. Ẹ gi ọmwa mwẹ gbe nẹ. Igi wẹ na wẹ o. Ọ ma rhie obọ yọ. Mẹ trust wẹ, ẹ nu a o. Wẹ si, ya sọ si, wẹ si paki. Go yo. Mẹ trust wẹ. Ya o. Ẹse. Ẹse. Wa ru, ma ji winna. Ma jo, madam, ọ ku mwẹ. Ọ wẹ ne I gha rhie igho ne I gha gba agreement. Ma rhie igho ne I ghẹ la winna. Ọ ku mwẹ o. Wẹ tama baba nẹ. I tama baba mwẹ. Ọ wa rhie egbe izabọ ghọ mwẹ igho kpa yọ, ọ wa rre, ma miẹn igho, ma ni zẹ yọ mwẹ. Ẹ i viẹ, ọma, ẹ i viẹ, okay. Ọma, akhuẹ, u mu egbe. U gha lele wẹ gha rrie iwinna, ya miẹn madam wẹ nẹ. Erriọ baba wa wẹ, ọ wa sẹ egbe igho, ẹ ho ne ọ dẹdẹ zẹ yọ, erriọ ọ wa vbe wẹ da mwẹ. Ọnii wẹ wa vbe te viẹ ba. Ọ sẹ ne a viẹ, ẹ da gbọn mẹ, a kpọnmwẹ khian mu mu dia. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, wọn, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, ẹ viẹ. Kpana. Okay. Kọ. Kọ. Iyo. But, oh, mi a wa sha. Mo te bia mo gualọ awuwe. Ya yọ ghe nọ ma nọ. Ọ ghe nọ ma. Ọ se wunu. Ọ gi wọn. Wa tama mwẹ emwa na na. Sukwa, ẹre na ti tama na na. Unu a wẹ a rre wẹ do mi rọ wa agbọn. Ọ? Ọma, ya rre, ya rre. Ọma, eh? Ọma. Kọ. Wa ko, eh? Iyo. Ọma na. Bye bye. Sha wẹ sunda machine, ẹghe ijọ da, ẹghe ijọ da eke. Beauty la zẹgiẹ sọ ni, eh? Nu mu ẹn nọ, nu sẹ. E machine na ghi mu na wẹ ẹghe ijọ da, ẹghe ijọ da eke. La zẹgiẹ nu fẹ. Sister Ruth, ọtẹn mwẹ ghẹ ẹse mwẹ, ọ ya mwẹ ẹse khian. Okay. I wa rre, I na do vba vbe owa. Wa ru vbe owa, ọ wẹ madam ghi iran khu irẹn. I na wẹ ne I do miẹn wẹ, la ọ wẹ u ya sẹ nẹ, ne u ye ya fo. A na ye iwinna kẹghẹ, a dẹ do miẹn wẹ. Ekhue mu wa. Eri uwa ya biẹ eve vbe ẹgbẹ uwa. Isha, vbe u rre vbe ẹdẹrẹ ọghe ọtuẹn aro ẹwinna. Uwẹ 3 years, ọ khian ya wo e. 2 years ọ wa gbe na, agreement wa ma gbe. Erriọ nọ, ọ wa wẹ efọ wa ke gbe agreement. Wa si egbe ne uwa wẹ kugbe introduction marriage. Zi egbe de freedom wa wẹ agreement. Nonsense. Sister, ye emwi ne u khare, wa gu ma gu ihọ. U ya nẹ ne u ye ya fo, lahọ sister, lahọ. Ọ ghi mudia yọ na, irẹn ghe erha mwẹ khian zẹ yọ, I ma rẹn ghe erha mwẹ ma ru ẹkẹghẹ rhia dee. Mẹ ọ ghi wa rhie egbe yọ na, ya do wẹ ẹgbera emọtẹn di na. Unu wa ta ni. Ẹgẹ ẹgbera emọtẹn di na. Ẹgbera. Ẹgẹ ẹgbera emọtẹn di na. Ẹgbera. Ẹ disappoint mwẹ vbene u ta nọ wa vbe vberriọ. Ghe ọma, wẹ wẹ ne u ghi a khian ne emọtẹn di ẹdọ ke wẹ je emwa na. Ọ sẹ o. Ọ ma je mọ wo hun, se fo beauty lu sọ na. Ah! Emwi da mwẹ mẹ kene, Osanobua fi uwa gie mẹ. Amade, wẹ tie emwi na wẹ ne I sẹ dia? I ya ghe ghe emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Ọse vbe unu, kue mu ẹn. I ma emwi mu, I vbe do zẹlẹ ba a dee. Okay, I won't go really want to ever. Meet you ever, I'm like, well. Ọlọghọ na ta o. So, ma vbe lọghọ vbe yọ. Wẹ ta imẹ da mẹ yọ, iya. Iran wẹ, ẹmwẹ nọ khọnmwa, ọ ma dẹ vbe ẹki. Nẹdẹ, ne kpẹgbe unu rẹ. Uwẹ, ime ọghe uwẹ, ẹmwẹ wẹ ta ladian vbe unu na, uwẹ wan yọa. Ẹo, ọni wẹ wa wẹ mẹ do miẹn uwẹ vbe owa, mẹ wẹ ma gbọ ta mẹ imẹ. Ẹmwẹ wẹ ta na. Ne I gu ẹ, Mose. Ọ vbe ne ẹmwata. Irẹn wẹ wa vbe ọghe na ya. Mata. Wẹ, I mẹ gu ẹ. Ne I gu ẹ emwi ọkpa. Mẹ, ọ khian te ka gu ẹ gu. Ọse unu, ma fian ke odaro. Ighẹ ọ fian ke odaro, ma si ẹre. Sokpan uwa eva ye ku, ke do a dee. Ighọghọ, rhunmwuda kakabọ wa ru. Mata. Ọna wẹ tie wẹ vbe na, ne uwa tama wẹ. Ugbe vbe a ghi miẹn wẹ, wẹ ọ khian te ka gu imẹ gu ọse unu fian ke odaro. Wẹ do rẹn nẹ wẹ ima eva ku nẹ, vbene wẹ na ghi ku ima eva tọ mu erhẹn. I ku ima nẹ, ima khian la ya rọnmwẹ egbe. Uwẹ na degbe do a gu imẹ gua rẹn. Abi tu wẹ da, ẹ tu wẹ da yan na nian? Ẹo, ma da yan. Wẹ ma da yan vbene wẹ je na. Eno si na te a. Ma kere si a eko. Igu ẹre. Ọse vbe unu. Ọ re ẹvbo nọ ye vbe odọ. Ọ kakabọ wẹ ne uwa na kpa ye eya. Wẹ emwi ne ọ vbe odọ a? Lare, iwe ni tama wẹ. Egbe ne ọ na nọ sunu ẹdẹ nẹ ne ọ gha wẹ egbe sunu. I zẹ obọ yọ aro. Ọ do tie mwẹ a dee emwa na, ọ vbe wẹ ne uwẹ na ya ghe girlfriend ọ sẹ uwẹ mẹ, rhunmwuda a ha ma mwẹ vbe ọ wu uwẹ nẹ. Ọ na, okay, mẹ ọkpa ọkpọlọ ro na. Uwa wẹ egbe dan, mẹ obọ ya zie ju avbe ni ka ta eva. Ọdayan ọmama, uwọ re. Mose, Mose. Ayo da. Ye o ẹ o. Ọdayan ọmama. 1 million. Ya ye try, ya ye try. Nu iku. Iria yọ iku. Na wa, na de body abẹ. Iwe mi 1 million na. Ya wa ya di moto. Ya di moto ni. Mene mi o de na kpe oni ni we no la. Iwe si ni. Abi na pe na no tie mwẹ na. Hello. Hello? Amadi ne wẹ egbe mwẹ emwi ne unu ra tama wẹ. Ohan ma mu ori ma gbe ku ẹre. Egbe wa wọ mwẹ. Mẹ wẹ mwẹ emwi agbọn ne ọ tama mwẹ wẹ ne I do miẹn vbe owa mẹ ghi sẹ evba. Iyẹn ovbi ẹghẹ ne ọ gha na ma mwẹ. Vbene irẹn na rẹn vbe ima vbe ọse vbe unu erha ima ye. A ma miẹn gba ẹse ugbo, ọba ma miẹn ruẹ vbiẹ nọ. Ọ na wa mu egbe mwẹ, ọ na wa tama wẹ, wẹ irẹn wa ru emwi mẹ. Ọkpọkpa nọ, lọghọ ẹ ya wẹ na ya wẹ ya hin iyeke. I na tama ẹghẹ wẹ egbe te egbe vbe isi obọ yo aro. Wẹ ma sẹtin lọghọ, wẹ ma sẹtin lu ẹwe, wa egbe danmwẹ ta, wa kha mu ọse ọre. Vbene imẹ ta na, I wẹ lọghọ ẹ, I na ya wẹ ya hin iyeke. Mẹ ghi kpa nẹ vbe ọgua zẹ ọre, I na ma ma ne I ghe ọdayan dikun ni. Wa ghe te ọdayan o, I ma sẹ ọghe wẹ ọ ya ta. Ẹn, ọdọ vbe zẹ, a ye ọdọ vbe Gideon na. Iye vbo ghe Imosi, okemiọ, ikọlẹ ne ọ ma yo. Iya, ighe, ighe, rhọkpa wẹ. Ighe, ighe. Wẹ ke kpa vbe a tama wẹ. I na wẹ ọmwa rhie obọ yọ. I wa fian lele. Agba, wẹ ma emwi ya. Iwẹ e, mẹ ghẹ khọ wẹ, ghẹ wa mẹ wẹ odegbe rap ye, ikebe ọ ya fẹ wa degbe sofu, my brother. No, ghẹ, ọmwa rẹ vbọ ka. Ẹ wa la rọ. Irhua mẹ la wo. Wẹ wa send me your account number. Account number? Send it to me. Oyo, igho ni ya ri ọna, ẹni ka ya ri owẹ, ka mi da hẹn dẹ. Wẹ rie 50,000 Imosi. Kẹrẹ ọnu wẹ, kẹrẹ ọnu wẹ. Wẹ jọ ni ya kẹ, wẹ ya kọ bọ ri ya si ọga. 50,000 Imosi. 10,000 imẹ. Ẹ tu wẹ wa gbere okun. Uwẹ gbere okun. Amadi wan, o mẹ fi gori. A ye wọ dọ. E fu ẹre, a ka dọ de, ka dọ de. A lo bua. A o ko ma esi. A pa he. A ma gbe ẹjọ na kina. Ọse unu nọ ga. Eko akhara, iran wẹ Eko ne imẹ de bọ. Ibadan ne imẹ vbiẹ. Mẹ a send account nọ kọkọ. 20,000 ne imẹ ya gba lẹ ya. Ya lọ ẹre, I lọ ẹre. Rhunmwuda mẹ miẹn iran gẹ ọkhan ne vbe dian. I miẹn iran gẹ girlfriend ẹre, mẹ miẹn iran gẹ vbe dian. Ah, Mose. Amade. Iyo, ọ ye ẹse. Wa rrie? Ee, wa vbe rrie dian, ya miẹn ọse ne ọ kpa vbe odaro vba. Okay. Wa rrie? Ya miẹn ọse mwẹ vbe odaro vba. Ẹn. Ọ vbe kpẹ ne I vbe miẹn wẹ ne wa vbe sẹ evba ni. Wẹ la imoto gba ka sẹ dian nẹ, mẹ a rre mẹ mu wẹ a rre. Eh? A vbe guan. Ọ ma kherriọ. Okay. Ẹ wa lele. Mose, wẹ emwi ne I gha tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ, u ma i gu mẹ guan, ka emwi ne I gha tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ. Vbe ọ ya ma dẹn, ẹ i te ma wẹ emwi ruẹ, I wẹ emwi ruẹ kakabọ. Sokpan ọkpa nọ, u wa mu mwẹ. Dọmwa nọ ni khin, ẹ gie ọ mu wẹ. Eh? Ọ gie ọ mu wẹ. Ye, wẹ sẹ ne I kia ne wa ku yọ wẹ, u ku nẹ. Iran ni a ru na. Irẹn nọ si, wa vbe ọse vbe nọ, ọse kankankan wa khin. A gha do miẹn wẹ mẹ sẹ ọse vbe nọ, a do gha lele wẹ. Emwi ne ọ gbae. Mose, ọ ghi wẹ ta ni, mẹ tobọ ima gha dọ ni, iran ni a gha dọ ẹre. Imoto na bẹghe da do ẹre na, de emwi mwẹ, as in, wa ta wẹ, wẹ te lele mwẹ ba. Eh? Ko suẹn agbọn, you know. Ọ wa suẹn agbọn, kherhe kherhe nọ na. Lahọ, ko ye lahọ, lahọ. Ọ ma do kha vbe yọ, u kue yọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ promise mwẹ wẹ ọse vbe ne u gha rre, ọ na do gha lele mwẹ họn, rhunmwuda ne u ya gie ne igbinna na mẹ. Ọni, wẹ sẹ ọse vbe ne u rrọọ rae, ọse vbe ne u rrọọ, ne I ya khin vbe, problem de rrọọ nọ. Lahọ. U kue yọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ.